အဆၢအကလဲ ကိးဂၤဒဲးလီၤ. 2025 နံၣ် လါစၣ်နဝါရီ 21 သီ မုၢ်ကနံၤယီၤ ယကလီၤတံၢ်အီၤဘၣ်နသ့ၣ် စဲပြၢနီၣ်ဘိ အီၤလၢ ရွှေသောင်ယံဒဲး ဘောမိတဝၣ်အကျါ တဝၣ်လၢဖးယီၤ သုးခီၣ်စၢၣ်နီၣ် အမၣ်သုးအီၣ်ကၠၣ်နီၣ်အဂ့ၢ် ဧရာဝတီခီဒီး ပုသိမ်ဝေးဒီး ဝ့ၢ်ရွှေသောင်ယံဒဲး ဘောမိတဝၣ်အကျါ အီၣ်ကၠၣ်မွဲ တဝၣ်လၢဖးယီၤ လါစၣ်နဝါရီ 18 သီအိၣ် သုးခီၣ်စၢၣ်နီၣ် အမၣ်သုးအီၣ်ကၠၣ်နီၣ်အကၠီ လၢ်ဝဲပူၤသ့ၣ်အီၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. အမၣ်သုးပဆါနီၣ်ဘိ ဂဲၤထီၣ်အသၢၣ်မွဲ သုးခီၣ်စၢၣ်သုးမုၢ်ခိၣ်နၢ်လီၤအကၠီ လၢ်ဝဲပူၤသ့ၣ်အီၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်ဒ်နီၣ်လီၤ. လၢ်န့ၣ် ရွှေသောင်ယံဒဲး ချောင်းသာအကျါ တဝၣ်လၢဖးနီၣ်ဘိ အမၣ်သုးထၢၣ်အကၠီ အံၤနီၣ်လီၤ. လါစၣ်နဝါရီ အစိၤကနွံအိၣ် အီၤလၢ ဧရာဝတီဒဲး ရခိုင်စစ်ခီဒီး အစၢၣ် မကျီးဇင် တဝၣ်ယီၤ အာရက္ခသုးမုၢ် AA ဒဲး သုးကီၣ်သုးသံ ဆၣ်ထၢၣ်ဒုးစၢၣ်ဂီၤ နံၤနွံလၢနွံယီၤ ဆၣ်ထၢၣ်ဒုးဝ့ၢ် ဘောမိတဝၣ်အတၢ် စဒုးစ့ၢ်ယၤပၣ် သုးခီၣ်စၢၣ်သုးပူၤသ့ၣ်အါဂီၢ်ဂီၢ် ဘၣ်ထဲးသံၣ်ကၠၢ်ဂီၤ သုးမုၢ်ဂၢ်ဂီၤတၢ် စဲးဖျိစၢၣ်အီၣ်နီၣ်အကၠီ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. ဆၢနီၣ်အကၠီ သုးမုၢ်စဲးဖျိစၢၣ်အီၣ်တၢ် လၢအနဲထဲတဝၣ်လၢဖးဒဲး ရှမ်းမ့ၢ်ထၢၣ် လၢ်ဝဲလၢဖးဘၣ် သုးခီၣ်စၢၣ်သုးမုၢ်ခိၣ်နၢ် ကဲခိၣ်ကဲနၢ်ဂီၤ ခလရအဖုၣ်ဒဲး ခမရသုးလၢဖးသ့ၣ် သုးကီၣ်လူၤသးဂီၤ လီၤယိၤဃာ်တၢ် စဲးဖျိတၢ် သုးဖုၣ်လၢဖးယီၤအကၠီ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. မုၢ်ဆၣ်လၢနံၤယီၤနီၣ်ဘိ မွဲ ဘောမိတဝၣ်ယီၤ အာရက္ခသုးမုၢ် AA ဒဲး သုးကီၣ်သုးသံနီၣ် ပၣ်ထၣ်ဝ့ၢ်ဂီၤ တဝၣ်အနဲဃီနီၣ် စဒုးစ့ၢ်ယၤကဲစီလၢ်သိး သုးခီၣ်စၢၣ်နီၣ်မွဲ ကဘဲယူၤဒဲး စူဝဲဃိသုးစၢၣ်ဂီၤ ဃိဒီးမၤ စခွ့ခၣ်စူအီၣ်နီၣ်အကၠီ လၢ်ဝဲပူၤသ့ၣ်အီၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ.